record mo screen la, se Ruben Pillay isi, e mo zis ti anvi montre zot enn extre de sa siper live ki Al Khizr inn fer la, e sa siper deklarasion de Bruneau ki finn fer zordi la. Apre zot kav get le live an antie sur defimedia.info. Mo pou donn zot zis kelke minit d'extra, mo pa pou donn zot tou. E ekout sa ki Bruneau pe dir. Bruneau, bon apremidi. Ou finn interoze par Central CID e ou finn arete pou sek san provizion. Ki sa bann sarz ki pe repros ou la? Non, be, anfet, se enn ka de pure malicious and false declaration, parski se enn ka ki finn fini settle depi le 17 zilie. Ok, bannla inn itiliz sa pou sey atenn mwa. E mwa, donk, mo pe kontign mo konba. Parski seki zot bizin remarke, seki tou dimoun ki pe sir latet, tou dimoun ki pe lit kont sa gouvernman la, tou dimoun ki pe lit kont sa premie minis manter la, e tou dimoun ki pe lit kont lakoripsion, tou dimoun ki pe lit kont le nepotis, tou dimoun pe touse. Pou mwa, kan mo rant dan sa konba la, mo ti kone tousala pou kapav arive. Zordi, li pa tous mwa, me seki mo kontan, mo bann lekip ki ena deryer mwa, mo bann dimoun ki la, ki ankor la. Se bann zafer ki mo ti expect e ki mo ankor pe atann, bann kouba. Mwa, bannla inn aret mwa lor enn ka de false and malicious declaration, ok? Lor enn ka ki inn fini settle depi zilie, le 17 zilie 2020. Me premie minis la, li, so lakan, sa kes ki bannla pe mete ankor pe, li ka ankor lor, konbien tan pe pran, hein? Sa bann kes mo mete kont bann minis la, sink minis avek bann lezot depite dan Flag Act la. Kot inn arive sa, hein? Sa ki mo anvi konpran. Mwa, zordi, mo'nn al donn enn depozision pou false and malicious declaration ki bannla inn amenn mwa la. Ok? Mo kontan, zot amenn mwa la, wi, me aster, mo gete ki travay zot pou fer. Eski pou fer zafer la, mo osi kouma bizin. Mo ena enn sel mesaz ki mo pou anvoy nou premie minis. Apre, mo pa abitie kontign sa mo la, parski li ape politik, mo dir li avek so kwizinie, so bann lakwizinn. Là où j'ai marché, vous pourrez ni même chier, ni même pisser. Ki vedir ke mo konba, li pe kontigne. E tank mo pa amenn sa Morisianis la, tank ki Moris pa sanze, tank ki nou pa dir nou Morisien, kan nou pe get sa premie minis la, ki li fer, li pe toler kominalis dan sa pei la. Kan nou get enn pros, enn minis nimero 10, ki so bofrer pe mete lor Facebook, pa ankor ena arestasion. Kan nou get bann propo kominal ki ena kont kardinal avek tou sa bann zafer la, pa ankor ena arestasion. Me mwa, lor enn zafer, kouma dir, ki finn fini settle depi plizier mwa, ki zot inn aret mwa lor la. Non, li pa posib. Me si bizin, mo dir li, mwa, si bizin fer enn grev de lafin divan kazern la, mo pou fer, divan so laport, mo pou fer li. Me selman, ankor enn kou, mo dir, Misie le Premie Minis, ok, get sa koudpwin la bien. Sa, to pa ti pe dormi, to pa pou dormi, e tank sa Moris la pa sanze, to pa pou dormi ditou. Laurette, pour le besoin de sa konparision ki ou fer la, mo panse boukou dimoun pe poz lakestion, ki finn reelman arive dan sa zafer 8 000 roupi sek san provizion e 88 000 la? Explik nou enn tigit lor la. Ti ena enn zafer, ti ena enn lokasion de vwatir, ok? Ti ena enn surfaktirasion de anviron de 41 000 roupi lor la. Ok? Me 41 000 roupi. E sa boug la inn telefonn mwa lindi, propriyeter la. Li ti inn telefonn mwa, savedir le 17. Li dir mwa, "Bruneau, eskiz mwa." Get ki dir so mo, hein, li kapav al lor so. Li dir mwa, "Eskiz mwa, mo gagn presion avek mo bann kolaborater, avek bann asosie, pou mwa met sa depozision la kont twa." Ok? Donk sa, zot kapav al lor Telecom, al gete, zot pou gagn li so nimero telefonn, mo kapav donn li. Ok? Kouma dir, enn zafer ki finn fini settle, enn zafer ki peman ki finn fini fer. Donk, akoz sa, me enn pir, pou mwa, li enn ka de false and malicious declaration, e osi enn ka d'extorsion. Donk sa 88 000 roupi ki li pe dir ou dwa li la, ou dir ou'nn peye? Me definitivman, li fini settle tousala. Pa ti ena sa kantite la, hein. Ok, ti ena, so depozision. Li dir, me mwa, seki mo montre li, ti ena anviron 47 000 roupi ki ti di, e sa tou finn fini settle. Mo pey li 18 000 roupi anplis, sa bann papie la, la. E donk, li la lor la. Donk, mo pe dir mwa, mo fer seki ena pou fer, parski deza mo avoka inn fini demann, ena misie Alexis Simon osi ki ti la, e pou strike out sa kes la, ki li pe paret le 14 desanm. Ki ou pe dir, ou gagn presion, se bann presion o nivo politik? Boss, mo ena kamarad ki mars avek mwa, gagn 600 000 roupi pou fer bann fake profile. Mo pa pou dir non, lontan zot li, mo pou dir li. Ok, mo ena bann recording, tousala. Ok, bien sir ki nou pe expect bann lezot dimoun kapav gagne. Kan mo rant dan sa konba la, ena larzan pe fane, mwa mo gagn propozision. Me selman lor mo fron, pa'nn ekrir a vann ni aste. E ankor enn fwa, mo redir, mo konba, mo pou amenn li aterm, pe inport kantite larzan zot pou fane, fane ar lezot dimoun, fane ar bann koronpi. Avek mwa, zot pa pou tous mwa, e zot pa pou kapav tous mwa. Parski mwa, tank mo pa sanz sa Moris la, tank Morisianis pa prone, tank tou dimoun pa egal dan sa Moris la, mo pa pou aret mo konba, mwa. Kouma mo ti dir zot, mo pre pou al an prizon, mo pre pou al mem pou kit mo lavi lor koltar, e mo prouv li, mo fer li, mwa. Pena nanye ki pou aret mwa dan mo konba kont sirtou sa sistem kominalis ki ena la, e kont enn gouvernman ki pa pe fonksione, kont enn disfonksionnman institisionel e sirtou kont enn Premie Minis manter, mo redir li. Bruneau Laurette, avan mo pas laparol a Sanjeev Teeluckdharry, permet mwa poz ou la kestion. Yer ou finn fer enn demann pou al manifeste devan larezidans de Pravind Jugnauth. Finn ena enpe lopinion diverze lor sa, kot dimoun pe dir kouma li pa posib ki ou fer sa, et cetera. Ki ou explikasion lor sa motivasion pou al devan lakaz Premie Minis? Zisteman, li bon ki ou donn mwa sa lokazion pou explik sa. Get sa, premie zafer, li sinp. Mo dir li ladan, kan nou get sitiasion aktiel pe arive, nou pran lakot Sides. Lakot Sides, se enn zonn sinistre, ki ve dir ki lekonomi Bon, bann kamarad, mo donn zot 5 minit e al get leres lor defimedia.info, ok? E al get le trik dan son antierte e mo met link la dan ladeskripsion anlo, me mo ti anvi donn zot sa pou montre zot ki pe arive dan sa pei la.